Wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CPN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Băt buăl kư̆m đei mơ̆ng bơih bai hri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, pơyơ̆r kơ Kră Yang. Mă lei lu bơ̆n hăm arih thoi kơ lăm nơ̆r hri lăm dôm tơdrong jang bơ̆n dah ưh? Kư̆m đei năr lu bơ̆n pơjĕ kơ tơdrong arih pơmat tat, bơngai jang tŏ sĕt yua kơ jên tơmam ưh kơ mah. Mă lei dôm lu nơ̆r yua kơ thoi âu, yua kơ thoi to, hăm trŏ kơ thoi noh? Nơ̆r noh hăm gơh pơting kơ tơdrong lôch iung arih mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n dah ưh? Năr 'nâu, năr 15, khei 2, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao bơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng bơbao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Dan Benzer, kơ̆l bai Pơnam hloh lăm tơdrong jang Kră Yang. Lu bơ̆n athei pơyơ̆r dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh kơ Kră Yang. Kơplah inh pơma thoi noh, đei lơ bơngai drơ̆ng hiôk tơpă, đei lơ bơngai wă kơ thoi noh, kư̆m đei minh 'bar 'nu ưh kơ drơ̆ng kơ inh athei đĭ đăng hnam akŭm ling lang jang pơnam hloh păng ưh kơ đei rơdu. Minh 'nu 'bok bơtho đei tơl: Athei lê̆ lu nhôn oei hrĕh. Minh 'nu 'bok bơtho nai đei blĕk kơ inh athei pơnam hloh lăm tơdrong pơwei khul hơ'lơ̆p. Sư đei chih: Ih gơh jang dôm tơdrong jang 'nâu yua kơ hnam akŭm ih hnam akŭm tih. Lei buăl khan hnam akŭm noh jing tih pran yua kơ đơ̆ng yơ? Klo akăn inh pơjing đơ̆ng blŭng a drâu tŏ hnam akŭm đơ̆ng ưh ti mă đei kiơ. Lu nhôn ưh kơ đei kiơ, kư̆m ưh kơ đei tơgŭm jên tơmam đơ̆ng gah tơdrong pơjing tih nai. Yua kơ inh ưh kơ wă hiong jơ năr pơm hla bơar. Dôm tơdrong inh dan jang kơ Kră Yang dang ei kư̆m ưh kơ phara kơ kiơ kơplah lu nhôn đei 30 'nu bơngai lăm hnam akŭm iĕ. Inh lui ngeh tơdrong jang lăm hnam akŭm athei pơnam hloh ưh kơ băt kơ bơngai lui năm akŭm dôm yơ. Bre mơsơ̆ 'nâu, đei bơngai bơtho Leonard Sweet đei ăn tơdrong pơlong lăng kơ bơngai pơgơ̆r tơm hnam akŭm. Sư pơma: Hơdrol kơ wă pơđâu lu bơngai pơgơ̆r dah dôm tơdrong jang lăm hnam akŭm athei tơchĕng lăng. Dôm lu tơdrong jang bơ̆n oei jang hăm trŏ kơ tih hloh kơ tơdrong lôch iung arih đơ̆ng Yang Yêsu Krist kơpal 'long pơglang ưh? Tơdrong 'nâu tơm kơ tơdrong inh wă pơma. Lu bơ̆n ưh kơ drơ̆ng iŏk tơdrong jang iĕ đĕch dah chă pơjĕ khan hnam akŭm lu bơ̆n iĕ dêh, anih 'nâu ataih atŏ dah lu bơ̆n ưh kơ đei jên. Dôm tơdrong yua kơ 'nâu, yua kơ to noh kư̆m yoch bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n. Lăm tơdrong arih rim 'nu bơngai lui kư̆m thoi noh, lu bơ̆n kư̆m đei krao wă kơ đei tơdrong arih pơnam. Ưh kơ sĭ gô đei tơdrong tơproh 'lơ̆ng đĕch ôh mă lăm năr đei pơlong lăng. Dôm tơdrong pơmat kơƀah ưh kơ yua kơ noh na lu bơ̆n ưh kơ adrin. Mă noh bơih tơm kơ lu bơ̆n tơƀôh đon lui hăm jơhngơ̆m kơjăp gơnang kơ Kră Yang. Kơplah bơ̆n năm tơ tơdrong pơnam hloh lăm tơdrong jang hnam Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ sĭ jang minh 'nu Sư đĕch mă bơ̆n ba ăn tơdrong 'nă hal, pôk tơiung dôm lu bơngai jŭm dăr kư̆m pơyơ̆r tơdrong 'lơ̆ng hloh kơ Kră Yang. Kră Yang đei krao lu bơ̆n athei pơnam hloh lăm dôm tơdrong jang kơ Sư. Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh, mă lei yua kơ kiơ kơplah bơ̆ jang kơ Kră Yang, lu bơ̆n jang tŏ sĕt hloh kơ noh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih ăn kơ kon đĭ đăng tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpă. Apinh Kră Yang mơnat kơ kon yua kơ kon kư̆m đei năr ưh kơ pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong 'lơ̆ng hloh 'lơ̆ng lăm tơdrong arih kon. Apinh Kră Yang ăn kơ kon đei jơhngơ̆m tơnăp rơhing kơ tơdrong arih pơnam hloh lăm tôm tơdrong kon jang, kăl hloh noh tơdrong jang kơ Kră Yang. Apinh Kră Yang ăn kơ kon hlôi đơ̆ng tơdrong chă pơchê dah hli tơrơ, wă kơ kon đei tơdrong arih 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong, pơnam hloh, trŏ kơ thoi Ih đei krao kon bơ̆ jang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Rim năr lu bơ̆n đei tơƀôh jơhngơ̆m băt kơ bơnê kơ Kră Yang tơdrong pŭn hiôk Sư tuh ăn kơ lu bơ̆n. 'Nĕ ăn tơdrong hơlah dah tơdrong lăp đon kơdih akâu pơgăn lu bơ̆n yak năm kiơ̆ Kră Yang. Lu bơ̆n đei krao wă kơ arih pơnam kơ lăm tôm tơdrong, wă kơ ư-ang anăn Kră Yang păng pơih dêh char Sư. Athei ƀlŏk kơ Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n tôm tơdrong 'lơ̆ng. Mă lei yua kơ kiơ lu bơ̆n ưh kơ arih bơ̆ jang hăm tơdrong lu bơ̆n đei gơh wă kơ trŏ thoi Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong 'noh? Lu bơ̆n athei hơdai băl pơyơ̆r kơ Kră Yang tơdrong 'lơ̆ng hloh đơ̆ng năr 'nâu bôl hŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.